परमेश्‍वरला उपस्थिति, परमेश्‍वरला ङामरी आराधनारी डोरब लस्‍युबा य्‍हाङला राजु लामा, य्‍हाङला कोल्‍दा एकदम परमेश्‍वर मोलम दोन्‍स्‍युगै। अनि परमेश्‍वरला मैको लबारी, परमेश्‍वरदेन छ्‌याम य्‍हाङदा भोर्बारी य्‍हाङदा ह्रो लस्‍युजी, परमेश्‍वरसे मोलम दोन्‍स्‍युगै। दारेम दोःसीनोन य्‍हाङला चु तामाङ जुम सेवारी निबा धिन ह्राङ् लसीन दोःसीनोन ह्राङनीला गुङरी अनि परमेश्‍वरला तिगै छोन्‍बो बचनग्‍याम उत्साह पिन्‍बा लागिरी ङा ह्राङनीला गुङरी खबान मुला। अनि थेह्रङ् लसीन ह्राङनी जुन जुन ग्‍लासे तिनी य्‍हाङदा सिस्‍युबान मुला, ह्राङनी जुन जुन ग्‍लारी धन्‍छ्‌यामुला, थे थे ग्‍लाग्‍यामसे य्‍हाङला परमेश्‍वरदा मैको लखमला। दादि ङाइ च्‍याबान लमा य्‍हाङला लाइभरी थुप्रोन ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे जोडब तस्‍युमुला। ओह्रङ् लसीन य्‍हाङला जुम सेवारीनोन थुप्रोन मुला। लाइभ चा जो कि ओते ज्‍यबा तबारी ह्राङनीदा ङाइ थेरी लिङ्कगदे पुइका मुला। ह्राङनीसे थेरी जुमरी जोडब तस्‍युगो, थे लिङ्करी क्लिक लजी भिसम ह्राङनी प्रत्यक्ष जुमरी जोडब त हामसेल मुला है। तला दारेम चु धुइरी ह्राङनीला गुङरी य्‍हाङ जम्‍मान य्‍हुल्‍बाला गुङरी परमेश्‍वरला एउटा आशा पिन्‍बा बचन है, परमेश्‍वरजी ङादा जुन बचन उन्‍बा मुला, थे बचन ङाइ ह्राङनीला गुङरी पाङ्‌बारी निबान मुला। दान्‍दे च्‍याजी भिसम चु जम्‍बुलिङरी म्‍हिसे म्‍हिदा वास्‍ता लबा, ङा जे सोतोःबा, ङा जे टितोःबा, ङाला जे घ्रेन, ङा जे खेन घ्रेन, ङा जे पढब लबा, ङा जे बुद्धि मुबा, है, ङा जे गुरु भिबा म्‍हिगदे ल्‍हानान थोन्‍बान मुला। चुह्रङ्बा तामगदे तमा य्‍हाङ उदेक ततोःबा, लोङ्‌तोःबा तामगदे तिगैनोन आरे। सिगो, य्‍हाङदा प्रभुसे सुङ्बान मुला, अन्‍तिमला धिनगदेरी म्‍हिला माया म्‍हासी निला, म्‍हिला माया चा सिम्‍सी निला। थेतबालमा ल्‍हामान खाला समस्याला बचनरी य्‍हाङदा उत्साह पिन्‍मुला प्रभु येशूसे। थेतबालमा दान्‍दे च्‍याजी भिसम जम्‍बुलिङ नाङनोन, नेपाल य्‍हुल्‍सा नाङनोन गिसे अर्गुदा, गिला धर्म घ्रेन, ङाला धर्म घ्रेन, ङा जे घ्रेन, ङाइ लबा ज्‍यबा, अर्गु चा जम्‍मान नइबा खतम मुला भिबा तामगदे चु ल्‍हानान तबान मुला। है, ओह्रङ् लसीन य्‍हाङला दादी इन्डियाला मणिपुररी लगभग 4-5 महिना लागब तजी। दादी ल्‍हानान खालला समस्यागदे थेरी ल्‍हानान म्‍हिगदे, अनि ख्रीष्‍टला कोलागदे, जाजामेगदे, अनि ल्‍हानान एकदम साइबा तुप्पा गेगदे लदिबान मुला। चु जम्‍मान म्‍हिला सेमरी है, थोन्‍बा नइबा तामसे लमा हिन्‍ना। थेतबाला ङाइ तिनी ह्राङनीला गुङरी तिगै परमेश्‍वरला बचनग्‍याम पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी। चु चा तिग्‍दा चुह्रङ् तजी भिमल बाली परमेश्‍वरला बचनरी च्‍याजी भिसम, य्‍हाङ मत्तीला किताबरी प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे प्रस्‍टन सुङ्बा मुला, चु बचनजी चा तिनी य्‍हाङदा उत्साह दोन्‍बा मुला। तला य्‍हाङ बचनग्‍याम तिगै ताम पाङ्बा भन्‍दा ङाच्‍छा तुन्‍बारी य्‍हाङ प्रार्थना स्‍हेङगे फेप्‍गौ। चु धुइरी ङाइ परमेश्‍वरला आत्‍माला ह्रो ह्रीसी ह्राङनीला गुङरी बचनग्‍याम तिगै बातगदे थान्‍गे म्‍हन्‍जी। प्रभु येशू, ह्राङदा धन्‍यवाद। चु धुइरी ह्राङ परमेश्‍वरसे जुन बचन प्रभु तिनी ङन्‍ना गुङरी ह्राङसे दोन्‍बा मुला, ह्राङला आत्‍मासे ङादा ह्रो लस्‍युगो। ङा चा याकरगी म्‍हि जे हिन्‍ना, ङा चा खाली ताङ जे हिन्‍ना, ङाइ तिगैनोन लबारी आखम। ङादा ह्राङ परमेश्‍वरला आत्‍मासे ह्रो दोन्‍गो। ह्राङला आत्‍माला शक्ति, आत्‍माला अभिषेक ङादोर थान्‍स्‍युगो। जुन बचन ह्राङसे ङादा उन्‍मुला, चु बचन ज्‍यना लसी घोना लबारी, अनि प्रस्‍ट लबारी प्रभु एला आत्‍मासे ङादा ह्रो दोन्‍स्‍युगो। एला शक्ति, एला अभिषेकसे ङादा प्‍लिङ्ना लउ भिसी ङाइ चु बिन्‍ती लला। धन्‍यवाद मुला प्रभु येशू, तिनीला चु गेदङदा ह्राङला छ्‌यारी च्‍योर्ला। चु बचनना धुइ जम्‍मान प्रभु येशू एला आत्‍मासे ह्रो लउ भिसी ङाइ बिन्‍ती लबान, पवित्र आत्‍माला शक्तिशाली उपस्थिति ह्रोरीला प्रभु, चु बचन सन्‍बान लबा प्रत्येक ह्राङला जाजामेदा छुटकारा दोन्‍स्‍युगो, अनि सेम न्‍हङरी ह्राङला आत्‍मासे गे लस्‍युगो प्रभु, ह्राङदा धन्‍यवाद फुल्‍बान ङाइ ह्रोरीला येशू प्रभुला छानरी। आमेन। ताला दोःसीनोन ह्राङनीदा ढेन्‍मुला स्वागत लबान मुला। ह्राङनी जुन जुन ग्‍लारी धन्‍छ्‌यामुला, थे थे ग्‍लारी ह्राङनीसे य्‍हाङला परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचन सन्‍बारी हामसेल मुला। ङा चा याकरगी म्‍हि जे हिन्‍ना। तर परमेश्‍वरला आत्‍मासे, परमेश्‍वरला बचनसे, अनि जुन बचन य्‍हाङदा पिन्‍बा मुला, अनि थे बचन चा य्‍हाङ सुङ्बारी य्‍हाङ तयार तइ। हालेलुया। ङ्‌यान्‍बारी तयार तइ, सन्‍बारी तयार तइ। जक्‍की चुरी प्राविधिक गडबड तबान मुला। य्‍हाङला आमोससे सोबान मुला, तयार लबान मुला है। ताला ङाइ दोलोन पाङ्जी, दाते चु जम्‍बुलिङरी जम्‍मान जनाला माया म्‍हासी निमुला। तिग्‍दा माया म्‍हाजी भिमा, चुरी बचनरी तिग भिमुला भिसम, मत्तीला किताब 24 अध्यायला 10 रान्‍जे ङाइ तिगै ताम ह्राङनीदा पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी। खास तिनीला बचन ङाइ रोमीला किताबग्‍याम तयार लबा हिन्‍ना, तर ङाइ पहिले चु ताम पाङ्‌गे। थे धुइरी ल्‍हानान म्‍हिगदेसे ङादा विश्‍वास लबा ख्‍लाला, ओच्‍छे गिकसे अर्गुदा चुङ्सी म्‍हिगदेला यारी जिम्‍मा पिन्‍बादेन हेला लला। थे धुइरी ल्‍हानान फट्टा अगमवक्तागदे थोन्‍सी ल्‍हानान म्‍हिगदेदा झुक्‍याब लला। थेह्रङ् लसीन पाप गे ल्‍हानान बढब तबासे लमा म्‍हिगदेसे गिसे अर्गुदा माया लबा ख्‍लाबान निला। तर जस्‍तोन दुख तसैनोन जुन म्‍हिसे ह्राङ आसितेधोना ङादा विश्‍वास लसी चिला अथवा येशूदा विश्‍वास लसी चिला, थेसे थार्बा याङ्ला। हालेलुया। बडो उत्साहला ताम मुला जुरी, बडो ताङ्बा ताम मुला। थे धुइरी, थे धुइ चा तारेम हाबन मुला चु जम्‍बुलिङरी, थे दिन चा तिनी हाबन मुला जम्‍बुलिङरी है। ल्‍हानान म्‍हिगदेसे येशूदा, परमेश्‍वर साँचो प्रभुदा विश्‍वास लबा ख्‍लाबान निला। ल्‍हानान म्‍हिगदेदा साँचो थार्बा पिन्‍बा प्रभुदा ख्‍लाबान निला। अनि थे विश्‍वास लबा ख्‍लाबान निबासे लमा म्‍हिसे गिसे अर्गुदा हेला लबा, गिसे अर्गुदा वास्‍ता लबा ख्‍लाबान निला। अनि फटा तामगदे पाङ्सी य्‍हाङदा हेला लबान चुङ्सी गिसे अर्गुदा दुख पिन्‍ना। चु चा येशू सुङ्बा ताम हिन्‍ना। अनि थेनोन धुइरी चा फटा अगमवक्तागदे है, तिनी है, ङानोन भगवान, ङानोन गुरु, ङानोन परमेश्‍वर भिबा ल्‍हानान थरीला म्‍हिगदे थोन्‍बान निला। अनि चु धुइरी चा तारेम तिग तबान निला भिसम ल्‍हानान, ल्‍हानान, ल्‍हानान भन्दा ल्‍हानान पाप गेगदे बढब तबान निला। प्रभु येशूसे तिनी भन्दा 2000 लगभग 23 वर्ष ङाच्‍छा सुङ्बा बचन हिन्‍ना, चु चा तारेम जम्‍बुलिङ पूरा तबान मुला। थेह्रङ् लसीन पाप गे ल्‍हानान बढब तबासे लमा म्‍हिगदेला माया चा म्‍हासी निला, गिसे अर्गुदा लबा माया चा म्‍हासी निला। तिनी म्‍हिला चु माया लबा तामगदे, गिसे अर्गुदा ह्राङदा ह्रङ्‌बान माया लतोःला, ङा चमा थेसेनोन चतोःला, ङाइ क्‍वान्‍मा अर्गुसेनोन क्‍वान्‍तोःला, ङाइ क्‍युइ थुङ्मा अर्गुसे थुङ्म्‍याङ्तोःला भिबा खाल्‍ला चु सेमगदे चा म्‍हिला म्‍हाबान निजी। म्‍हिला वास्‍ता चा म्‍हाबान निला। अनि थेतबासेलमा चा तिग तला भिमल बाली जब परमेश्‍वरदा विश्‍वास लबा ख्‍लाबान निला, जब येशू ख्रीष्‍टदा माया लबा ख्‍लाबान निला, तब गिसे अर्गुदा माया लबाएनोन ख्‍लासी निला। चु ताम चा प्रभु येशू सुङ्बान मुला। तर येशू चुरी अर्गु बडो मजाला बाचा तिग सुङ्जी भिसम, जुन म्‍हिसे आसितेधोना मृत्यु कालला सुङरी आनितेधोना येशूदा विश्‍वास लबा आख्‍ला, थेर्सी चा थार्बा याङ्ला, थेर्सी चा जीवन याङ्ला, थेर्सी चा आनन्दला मुक्ति, उद्धारदेन मोक्ष याङ्ला भिसी प्रभु येशू सुङ्बान मुला। तिनी ल्‍हानान म्‍हिगदे जग्‍गर खाल्‍ला समस्या हमा, जग्‍गर खाल्‍ला है, दुःख, संघर्ष, कष्ट हमा, भनै हमा, रोग हमा, य्‍हाङगदे आत्‍यब तसी य्‍हाङ चा प्रभु येशूदा वास्‍ता लबा, प्रभु येशूदा ख्‍लाबा य्‍हाङ निबान मुला। तर येशूइ चुरी तिग सुङ्बान सुङ्जी भिसम, य्‍हाङ मृत्‍युरी आतेतोःधोना, कालसे आभोर्तेधोना, य्‍हाङला चु ल्‍हुइ नाश आततेधोना विश्‍वासरी बलियो तसी धन्‍छ्‌यागो। हालेलुया। विश्‍वासरी कोङ्‌सी चिबागदे चा स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारी निखम्‍ला। नेपाली बाइबलरी च्‍याजी भिसम, "अखिरसम्म स्थिर रहनेले चाहिँ त्यो पाउनेछ, उद्धार मुक्ति पाउनेछ" भन्नुभएको छ। त्यो अखिर दिन भनेको चाहिँ कति मानिसहरूले, कति म्‍हिगदे चा चु जम्‍बुलिङला अखिर दिन कि जम्‍बुलिङ अन्त्य तबा दिन भिमुला, चु चा य्‍हाङला जीवन अन्त्य तबा दिन। ङादा परमेश्‍वरसे चु जम्‍बुलिङरी जुन दिनधोना थान्‍ना, थे दिनधोना य्‍हाङ विश्‍वासरी बलियो तसी धन्‍छ्‌यातोःबा। य्‍हाङ विश्‍वासरी कोङ्‌सी चितोःबा। तर थे विश्‍वासरी कोङ्बा लागिर चा य्‍हाङला जीवनरी परमेश्‍वरला माया ततोःला। हालेलुया। अनि ङाइ तिनीला चु वचन चुग्‍यामसे पा ङाइ दोःसी रोमीला 12 अध्यायग्‍याम ङाइ ह्राङनीदा अझै घोना लइ म्‍हन्‍जी। ङाइ तिनीला वचनना शीर्षकनोन ङाइ तिग भिमसम, चुरी य्‍हाङसे अर्गुदा माया लसी ह्राङला विश्‍वासरी कोङ्‌सी चि। हालेलुया। य्‍हाङसे अर्गुदा माया लसी ह्राङला विश्‍वासदा कोङ्‌ना लसी थान्‍गे। तिनीला बचन शीर्षकन चु हिन्‍ना। य्‍हाङसे जब अर्गुदा माया लला, जब अर्गुदा वास्‍ता लला, अनि तब य्‍हाङला विश्‍वास बढब तबान निला। है, अर्गुदा माया लसी ह्राङला विश्‍वासरी कोङ्‌सी चितोःबा। य्‍हाङला विश्‍वास जब गडबड तला, जब य्‍हाङला विश्‍वासरी निराश तबा धुइरी विश्‍वास ख्‍लाबारी म्‍हाइला, तब य्‍हाङला जीवनरी चा समस्यासे सुरुवात तला, समस्यासे चुङ्ला। थे कारणसे लमा तिनी य्‍हाङला जीवन, य्‍हाङला विश्‍वास बलियो ततोःला। हालेलुया। चु जम्‍बुलिङरी पाप बढब तबान निबासे लमा, पापसे प्‍लिङ्सी निबासे लमा तिनी य्‍हाङला मायागदे, गिसे अर्गुदा वास्‍ता लबा तामगदे, गिसे अर्गुदा प्रेम लतोः भिबा शब्दगदे आरे। जम्‍मान म्‍हिगदे ङाह्रङ्बा सेबा खालैनोन आरे। दादे जुरी दाबेनोन युट्युबरी अर्गु भाइरल कि तबान मुला। यागर कि बामनस्‍या नान्‍से अधिवक्ता वकिल भिसी तामाङगदेला बारेरी ह्रोसे चर्चा लजी। दादे चु ताम एकदम चर्चा तबान मुला। जम्‍मान म्‍हिसे च्‍यागो, ङा ठिक मुला, ङाइ पाङ्बा ताम ठिक मुला है। थेह्रङ् लसीन दादे नेपाल य्‍हुल्‍सारीनोन है, चर्चदेन मन्‍दिर ग्‍लागिर तबारी आतनी, ग्‍लागिर टिबारी आतनी है। य्‍हाङला हिन्दू ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदेसे, य्‍हाङला थे गुरुगदेसे सुङ्बान मुला, ङनी चा दङबो धुइहेन्‍से यम्‍बुरी चुबा सनातन जुगजुगला धर्म चु हिन्‍ना, ङन्‍ना घ्रेन हिन्‍ना, अर्गुसे ङाला घ्रेन हिन्‍ना, अर्गुसे ङाला घ्रेन हिन्‍ना भिसी पाङ्बान मुला। तर वास्तवरी चु जम्‍बुलिङरी बिनोन तोमा येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्बा बचनदा जुन म्‍हिसे तेन्‍सी भ्रला, थे म्‍हिला जीवन चा माया ततोःबा। हालेलुया। जब ङाला घ्रेन, ङाला पुरानो हिन्‍ना, ङाला ला जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन हिन्‍ना भिसी जब ङाला भिबा चुबान निला, तब म्‍हाबान निला, तब म्‍हाबान निला है। तर येशू ख्रीष्‍टसे चा जम्‍मान भन्‍दा ङा घ्रेन आभिनी, जम्‍मान भन्‍दा जजा दोसी, जम्‍मान य्‍हुल्‍बाला लागिरी, जम्‍मान म्‍हि य्‍हुलला लागिरी ह्राङला का पिन्‍बारी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। थेतबासेलमा येशू चा जम्‍मान भन्‍दा सर्वश्रेष्ठ, जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन दोजी। येशू ख्रीष्‍टसे ङा चा हे तामाङ य्‍हुलला जे क्या ला हिन्‍ना, आहिन्‍बा ङाम यहूदीला जेकेन ला हिन्‍ना, आहिन ङा बाइला जेकेन भिसी प्रभुसे आसुङ्नी। जम्‍बुलिङरी मुबा, चाहे नइबा गे लगै, चाहे य्‍हो लगै, चाहे तिग लगै, चाहे बाहुन मुगै, चाहे कामी मुगै, चाहे दमै मुगै, चाहे जुन मुगै, चु जात, चु जा खाला, चु नइबा जात, चु घ्रेन जात, प्रभु येशूसे आसुङ्नी। जम्‍बुलिङ न्‍हङनोन ठाम्‍सी चिबा जम्‍मान म्‍हि य्‍हुलला लागिरी येशूला माया चा बराबर मुला। थेतबासेलमान तिनी य्‍हाङ येशूरी विश्‍वास लबागदेसेन ह्राङला विश्‍वासदा कोङ्‌ना लसी अर्गुदा स्‍य्‍हान्‍दोदा माया लतोःबा। हालेलुया। य्‍हाङला तामाङ भजनरी मुला, यागर गि व्‍हाइ, है, थे व्‍हाइदा ङाइनोन भ्रिबा हिन्‍ना, है। गिकसेम गिकदा माया लइ, येशूला ल्‍हुइदा म्राङ्ना लइ, जम्‍मासे येशूदा विश्‍वास लइ, है। जबसम्म य्‍हाङसे गिसे अर्गुदा माया आला, तबसम्म चुरी येशूला ल्‍हुइ आम्राङ्बा। ख्रीष्‍टला राज्‍य भबारी आखम्‍बा। य्‍हाङसे माया लतोःबा, य्‍हाङसे माया लतोःबा, चु चा येशूला व्यवस्था हिन्‍ना। अझ य्‍हाङसे मत्तीला किताब 5 अध्यायरी क्‍यार च्‍याजी भिसम, 5 अध्यायला अन्‍तिम अन्‍तिमरी च्‍याजी भिसम तिग मुला भिसम, एदा माया लबा जेकेन एसे माया लजी भिसम, थे सदुकीदेन फरिसीरी ए तिगै फरक आरे है। है? एला शत्रुदा माया लतोः भिसी पाङ्‌मुला। है? तिला लगभग भिले 2-3 हप्ता ङाच्‍छा, है? ङाइ डम्‍फुरी क्रुस थान्‍बासे लमा चुरी भेनन खाला समस्या, ल्‍हानान तामाङ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङाला निन्‍दारन म्‍हाजी सुङ्जी ओन्‍छ्यान, है? ङाइ पाङ्जी डम्‍फुरी क्रुस थान्‍सी ङाइ घ्रेन गल्‍ती लजीम भिसी। ङाइ गल्‍ती लबा खे त ङाइ स्‍वीकार लजी सिगो। है? ङाइ डम्‍फुरी क्रुस थान्‍सी ङाला तामाङ ज्‍योज्‍यो आले, तामाङ आखे ममला, लामा गुरु कल्‍ला, म्‍हेर्बा आह, निन्‍दार नुङला, आज्‍यबा तला भिसम ङाइ तिग्‍दा डम्‍फुरी क्रुस थान्‍जी? ङाइ डम्‍फुरी क्रुस भ्‍याङ्‍जी। चु ङाइ घ्रेन गल्‍ती लजीम भिसी ङाइ महसुस तजी। है? तर, है? थेरी ल्‍हानान म्‍हिगदेसे पाङ्‌बान मुला। ओजा य्‍हाङला भिडियोगदे कपी लसी अर्गुसे प्रचार लबा धातेनोन पुइबान मुला। तर य्‍हाङला आधिकारिक रूपरी य्‍हाङ इन्टरनेसनल तामाङ क्रिस्चियन फेलोसिपला पेज ग्‍याम चु जम्‍मान य्‍हाङला सामरी ग्‍याम चा ङाइ चुगदे ङाइ हटब लसी जिन्‍बा मुला सिगो। तिग्‍दा भिसम ङाला कारणसे लमा अर्गुदा असर तला भिसम ङाइ तिग्‍दा थान्‍जी? हैन? य्‍हाङला परमेश्‍वर चा क्रुस थान्‍मा क्रुसरी धन्‍छ्‌याबा, है? क्रुस आथान्‍मा क्रुसरी धनाछ्‌याबा आहिन। य्‍हाङला परमेश्‍वर जानन धन्‍छ्‌याबा परमेश्‍वर हिन्‍ना। य्‍हाङला परमेश्‍वर जम्‍मान य्‍हुल्‍बा लागिरी मायाला परमेश्‍वर हिन्‍ना। दान्‍दे ओजा हिन्दूला गुरुगदे ओन्‍छ्यान है, परम परात्मा है, ब्रह्मा, महेश्वर, विष्णु, ङाला घ्रेन, ङाला ला, ङा पुजा लतोः भि सुङ्मुला, थेदाएनोन परमेश्‍वरसे माया लला। येशूला बचन ङाइ इजकियाला पुस्तक दाते ङाइ तामाङ ग्‍योइरी दाते ङन्‍से ट्रान्सलेट लबान मुला, अनुवाद लबान मुला, थेरी च्‍याजी भिसम तिग मुला भिसम, जम्‍बुलिङला खजिबै नइबा दुष्‍ट म्‍हि सिमाएनोन ङा आताङ, ङादा क्राबा खला भिसी य्‍हाङला परमेश्‍वरसे सुङ्बा मुला सिगो। चु जम्‍बुलिङरी च्‍याजी भिसम, अर्गुला चा च्‍याजी भिसम, तिला चु य्‍हाङला हिन्दूला घ्रेन गुरु ओन्‍छ्यान ह्रेम्‍बोर्छे ओह्राङसेन य्‍हाङला धुइले हरेक धर्मनिरपेक्षला एउटा अभियन्ता य्‍हाङला आङ काजी आखे, एकदम जम्‍मान पक्षरी माया लबा म्‍हि, ज्‍यबा म्‍हि हिन्‍ना। थेन्‍गेला ङा इन्टरभ्यू अन्तर्वार्ता च्‍यामा है। अन्तिमरी ओजा हिन्दूला गुरु ह्रेम्‍बोर्छे तिग सुङ्जी भिसम, खालै म्‍हिसे ङाला आमादा नाश लबारी हाला, खालै म्‍हिसे ङादा तिगै लजी भिसम, दुष्‍टसे ङादा थेह्रङ् लजी भिसम, ङनी गुरुजी दोष टिबारी ङनी तयार आरे, थेदा प्रतिकार लसी थेदा नाश लबारी ङनी तयार मुला भिसी सिगो। अनि अन्तिमरी थे तिग शब्द सुङ्जी भिसम, हिन्दू भिबान चा दुष्‍टदा नाश लतोःबा हिन्‍ना। थे नाश लबारी ङनी तयार मुला भिसी पाङ्जी। थेला परिभाषा गोबन्‍जी भिसम हिन्दू बाहेक अर्गु जम्‍मान चा थेला चा दुष्‍ट ह्रङ्‌बान म्राङ्जी सिगो। ख्रिस्टियनगदेम दुष्‍ट। ख्रिस्टियनगदे चस्‍सो बारी आतबा, थेला ङामरी हाबारी आतबा। तर य्‍हाङला प्रभु येशू ख्रीष्‍ट चा पाङ्‌बान मुला, होदे पुजारीदा माया लउ। य्‍हाङला येशू ख्रीष्‍ट चा तिनी दुष्‍टदा, पापीदा नाश लबारी फेप्‍खबा आहिन। दुष्‍ट आत्‍मादा, य्‍हाङ म्‍हिलुइदा नाशरी नर्गरी भोर्बा पापदा नाश लबारी फेप्‍खबा हिन्‍ना, तर पापीदा चा माया लबारी फेप्‍खबा हिन्‍ना। हालेलुया। थेतबालामान प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्जी, यूहन्‍नाला किताबरी 3:16 री जम्‍बुलिङला म्‍हिदा परमप्रभुसे चुदे माया लजी, ह्राङला गिकजेन झा दोन्‍जी, थे ह्राङला गिकजेन झाला कासे ख्रुसी जम्‍मान म्‍हिदा स्‍वर्गरी निबा ग्‍याम ठ्वाङ्सी पिन्‍जी। हालेलुया। बडो ताङ्‍बा ताम मुला चुरी, बडो आनन्‍दला ताम मुला चुरी। थेतबासेलमा य्‍हाङ येशूरी विश्‍वास लबागदे, येशू ख्रीष्‍टसे स्‍होबागदेदेन छ्‌याम जम्‍बुलिङला म्‍हि ल्‍हानान फरक मुला, ल्‍हानान गुणा फरक मुला। दानिएलला किताबरी च्‍याइसम दानिएलदेन छ्‌याम जम्‍बुलिङरी मुबा, थे धुइरी मुबा जम्‍मान ज्ञानी म्‍हिगदे भन्‍दा दानिएलला ह्रोदेन छ्‌याम दानिएल चा 10 गुणा फरक, 10 गुणा फरक मुबा। तिनी य्‍हाङ चा चु जम्‍बुलिङरी मुदेबा है म्‍हिगदे भन्‍दा य्‍हाङ 10 गुणा फरक ततोःबा। थे फरक चा तिल भिम चा शत्रुदा माया लतोःबा। हालेलुया। ङाइ चा थेतसी पाङ्जी है। ओजा ङाला थे ङाच्‍छादे डम्‍बु स्‍होबा भिडियोला कमेन्टगदे च्‍याइ भिसम य्‍हाङला ल्‍हानान बुद्धिजीवी ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदेसे यदि नइबा शब्द, उच्चारण लबारी आतबा शब्दगदे पाङ्‌बान मुला है, ङाइ चा थेन्‍दा क्षमा दोन्‍जी, क्षमा पिन्‍जी। थेसे बडै सेसीन भ्रिबा हिन्‍ना ओन्‍छ्यान है, क्षमा दोन्‍दोबा य्‍हाङसे। क्षमाशील परमेश्‍वर ङादेन छ्‌याम मुबाइलमा ङाइ क्षमा दोन्‍दोबा। थेतबासेलमा चुर परमेश्‍वरला चु बचन रोमीला किताब 12 ला ङाइ 9 रेन्‍से अन्‍तिम धर ङाइ तिनी ह्राङनीला गुङरी तामाङ ग्‍योइरी पढ लसी थेन लसेर मुला है। ङाइ तिनीला बचनला शीर्षकनोन ङाइ दोर्सी पाङ्नी। अर्गुदा भन्‍दा अझ शत्रुदा माया लसी ह्राङला विश्‍वासदा कोङ्‌सी थान्‍तोःबा। शत्रुदा माया लसी ह्राङला विश्‍वासदा बचब लसी थान्‍तोःबा। य्‍हाङला उद्देश्‍यदेन लक्ष्य चा चुनोन हिन्‍ना। चुरी पाङ्‌बान मुला स्‍य्‍हान्‍दोदा माया लउ अथवा अर्गुदा माया लउ। रोमीला किताब 12 अध्यायला 9 रेन्‍से ङाइ ह्राङनीला गुङरी 21 पत्तोन ङाइ तिन पढ लसी थेन लला। चुरी चुह्रङ् सिप्‍री मुला तामाङ ग्‍योइला किताबरी। एनीगदेसे सुङसे जे आहिन, सेमहेन्‍से माया लउ। तबे अर्गुदा मायाम लतउ सुङसे के नाइन। सुङसे माया लउ भिसम ओजा धर्मगुरु य्‍हाङला हिन्दूला ह्रेम्बोर्छेदेन य्‍हाङ ह्रेम्बोर्छे तिगै फरक आत। ह्रोसे पाङ्बा है, हामी सबैलाई सद्भाव गर्ने, मिलेर बस्नुपर्छ, एकदम हामी आदर गर्छौँ अरू धर्मलाई, अरू भाइलाई माया गर्छौँ। तर ह्रोला मन्दिर ङामरी चाल सुबारी निजी, ख्रिस्टियन थेर निसम ह्रोला तिङ सुकाब्रो। हैन? थेतबासेलमा चु बचनरी तिग पाङ्‌बान भिसम, एनीगदेसे सुङसे जे माया लबा आहिन, तर सेमहेन्‍से माया लउ। य्‍हाङला चा कडा रूपरी आज्ञा परमेश्‍वरला बचनसे पाङ्‌बान मुला। सेमहेन्‍से माया लउ। जुन ताम ज्‍यबा मुला, थे तामला, है, जुन ताम आज्‍यबा मुला, नइबा मुला, थे तामला संगत आलउ। थे तामला संगतनोन आलउ, तर जुन ताम ज्‍यबा मुला, सदन थे ताम अन्‍छार भ्रउ। तिनी य्‍हाङ थे ज्‍यबा ताम अन्‍छार भ्रतोःला। ज्‍यबा ताम चा शत्रुदा माया लतोःबा। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा न्‍हङरी माया लबा ह्रङ् लसी जम्‍मादान माया लउ। य्‍हाङला ज्‍योत्‍ता आल्‍दा, ज्‍योसे आल्‍दा, आल्‍से ज्‍योत्‍ता, आम्‍से कोल्‍दा, झामेसे आमादा माया लबा ह्रङ् लसी अर्गुगदेदा माया लउ भिसी चुरी सुङ्बान मुला बचनसे। ओच्‍छे एनीगदेदा माया लबा, एनीगदेदा लबा मान भन्‍दा स्‍य्‍हान्‍दोदा झन ल्‍हानान मान लउ। ह्राङसे ह्राङदा भन्‍दा य्‍हाङसे अर्गुदा ल्‍हानान मान लउ, आदर लउ भिसी चुरी प्रभुला बचनसे पाङ्‌मुला। एनीगदे आब्‍लेना झन्‍सी गे लउ, ओच्‍छे सेमहेन्‍सेन परमेश्‍वरदा तेन्‍गो। एनीगदेसे जुकजुकधोनाला जुनी याङ्ला भिसी लबा आशरी ताङ्‍गो। ओच्‍छे जस्‍तोन दुख तसैनोन नासी प्रार्थना लसी चिउ। चु नेपाली चु 12ला भारत बङ्गला, आफ्नो सङ्कष्टमा धैर्य धारण गर, आफ्नो आशामा आनन्द गर, सङ्कष्टमा धैर्य धारण गर, प्रार्थनामा निरन्तर लागिरहौ। चु तामाङरी चा तिग मुल भिसम, एनीगदे आब्‍लेना झन्‍सी गे लउ, ओच्‍छे सेमहेन्‍सेन परमेश्‍वरदा तेन्‍गो। एनीगदेसे जुकजुकधोनाला जुनी याङ्ला भिसी लबा आशरी ताङ्‍गो, ओच्‍छे जस्‍तोन दुख तसैनोन नासी सदन प्रार्थना लसी चिउ। य्‍हाङला जीवनरी दुख खला, सङ्कष्ट खला, म्‍हिसे विरोध लला, नाम्‍साग्‍याम ताप्‍ला, देशग्‍याम ताप्‍ला, हरेक खालला समस्या खला। थे अवस्थारीनोन तिनी य्‍हाङ ताङ्सी धन्‍छ्‌यातोःबा। थे धुइरीनोन य्‍हाङ ताङ्सी चितोःबा। थे धुइरीनोन जब य्‍हाङ ताङ्सी चिला नि, होइन? हजुर, ह्राङनी सानमान मुला? आलाइन ठाउँ मुला। एकछिन लौ, य्‍हाङदा चुरी जक्की गडबड तजी। तला, चु जक्की चु नेटसे गडबड लबान मुला य्‍हाङदा, ह्राङनी सनमन मुला। छ्याथी सिगोम ह्राङनी थेब क्या थेब, आइने म्‍हेमेगदे। लासो फ्‍याफुल्‍ला। य्‍हाङला चु नेट गडबड तजिम जक्की, दादी हाजी। है, चुरी अर्गु चा तिग मुल भिसम 13री, परमेश्‍वरला म्‍हिगदेदा खाँचो तबा धुइरी ह्रो लउ, ओच्‍छे ह्राङला दिमरी खबा डोन्‍बोदा ज्‍यना लसी क्‍योङ्‍गो, सेवा सत्‍कार लउ। एनीगदेदा दुख पिन्‍बा म्‍हिगदेदा मोलम पिन्‍गो। तिनी ङादा सराप युबागदेदा, है, ङादा दुख पिन्‍बागदेदा मोलम पिन्‍गो भिसी पाङ्बान चुरी। ङादा सराप युबा, हे मदन तामाङ सितोःबा, साइतोःबा, तुप्‍तोःबा, भ्‍याङ्‍तोःबा, ग्‍याल्‍तोःबा, वाङरी लुतोःबा, जुनसे भिला थेला लागिरी चा मोलम पिन्‍गो भिसी चुरी पाङ्‌बान मुला। एनीगदेदा केःबागदेदा बरु मोलम पिन्‍गो। हालेलुया। बडो अचम्मला ताम चुरी सिगो। अर्गुला भन्दा फरक है। तिले होजा इन्टरभ्यूरी होजा गुरुला बात लजी भिसम, थेदा विरोधला जाकर विरोध लता भिसम, होदा साइतोःबा, तुप्‍तोःबा, दुष्टता नाश लतोःबा, य्‍हाङ दुष्ट सुजी है। तर य्‍हाङला बचन दि प्रभु येशू ख्रीष्‍टला बचन चा तिग मुल भिसम है, एनीगदेदा दुख पिन्‍बागदेदा मोलम पिन्‍गो, प्रार्थना लसी पिन्‍गो। एनीगदेदा केःबागदेदा अथवा एनीगदेदा सराप युबागदेदा एनीगदेसे मोलम पिन्‍गो। ताङ्‍बा म्‍हिगदेदेन छ्‌याम एनीगदेनोन ताङ्‍गो। ओच्‍छे दुख नासी क्राबा म्‍हिगदेदेन छ्‌याम एनीगदेएनोन क्रागो। जम्‍मान म्‍हिगदेदेन छ्‌याम ढिक्‍सी चिउ। एनीगदेसे खाइमै घमण्‍ड आलउ, तर सोजो म्‍हिगदेदेन छ्‌याम भ्रउ, ओच्‍छे ह्राङसे ह्राङदान घ्रेन म्‍हि स्‍होसी आभ्रउ। खालैसेन आज्‍यबा लजी भिदेमा एसे थेदा आज्‍यबा आलउ, बरु जम्‍मान म्‍हिगदेदेन छ्‌याम ज्‍यबा, जम्‍मान म्‍हिगदेसे ज्‍यबा भिसी म्‍हन्‍बा ताम जे लउ, थे अन्‍छार भ्रउ। खम्‍तेधोना एनीगदे जम्‍मान म्‍हिगदेदेन छ्‌याम ढिक्‍सी चिउ। ङाला सेम निबा ह्रोगदे, एनीगदे ह्राङसे खाइमैनोन खालैदेन छ्‌याम बदला आकिन्‍गो, तर परमेश्‍वरदा जिम्‍मा पिन्‍गो। तिग्‍दा भिसम परमेश्‍वरला बचनरी चुह्रङ् लसी भ्रिबा मुला, "बदला किन्‍बा गे ङाला हिन्‍ना, ङाइनोन बदला किन्‍ना" भिसी परमप्रभुसे सुङ्बा मुला। 20 पदरी, "बरु एला शत्रुगदे फुइबा मुसम थेदा थुङ्बारी पिन्‍गो, ख्रेन्‍बा मुसम थेदा चबारी पिन्‍गो। चुह्रङ् लजी भिसम थेनीगदे ह्राङनोन पेःला। एनीगदे आज्‍यबा गे लबागदेदेन छ्‌याम आभ्रउ, बरु ज्‍यबा गे लसी एनीगदेसे ढागो।" हालेलुया। तिनी चु परमेश्‍वरला चु बचनरी य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम तिग मुला भिसम है, आज्‍यबा गे लबागदेदा य्‍हाङसेनोन आज्‍यबा लसी ढाक्‍बा भिबा आरे। प्रभुला बचनरी पाङ्‌मुला, "एदा केःबागदेदा, एदा सराप युबागदेदा एसे मोलम रेसी पिन्‍गो। एदा आज्‍यबा लबागदेदा एसे ज्‍यबा तगै भिसी पाङ्‍गो।" य्‍हाङला चा बचन ठिक उल्‍टो। जम्‍बुलिङला अर्गुला धर्म कर्म लबा तामगदे भन्‍दा परमेश्‍वरला बचन ठिक उल्‍टो। ल्‍हामान उल्‍टो सिगो। अर्गुइ चा एदा सराप भिसम, थेदा झन डबल सराप यु। एदा थेइ सिउ जे भिसम, एदा सिसी मिन्‍नोन मान लउ भिसी ए सराप यु। अर्गुला चा बदलाला भावना मुला। तर य्‍हाङला परमेश्‍वरला बचनरी चा तिग मुला भिसम, एदा सराप युबादा एसे मोलम पिन्‍गो। एदा केःबादा एसे मोलम पिन्‍गो। एदा नोङ्‌गै भिसी पाङ्बादा एसे मोलम पिन्‍गो भिसी प्रार्थना लउ। ठिक उल्‍टो। चु जम्‍बुलिङला तामदेन परमेश्‍वरला बचन, परमेश्‍वरला ताम फरक मुला। तिनी य्‍हाङ येशूरी विश्‍वास लबागदेनोन जम्‍बुलिङला म्‍हिदेन य्‍हाङ येशूरी मुबा म्‍हि फरक ततोःबा। हिन्‍बाम य्‍हाङ चु जम्‍बुलिङरीन मुला, जम्‍बुलिङ धादेन फेबान आरे, हैन? तर चु जम्‍बुलिङरीन मुसै य्‍हाङला स्वभाव, य्‍हाङला विचार, य्‍हाङला सोच फरक ततोःबा रिम सिगो। थेतबासेलमा तिनीला बचनसे य्‍हाङदा चु उत्साह पिन्‍बान मुला। ह्राङ के रे, अर्गुदा, शत्रुदा माया लसी ह्राङला विश्‍वासदा बचब लसी चितोःबा है। अर्गुसे एक्‍ली जाउ भिमा, य्‍हाङसे एक्‍ली जाउ भिसम थेरी म्‍हि छेबा चुबा, नाश तबा चुबा, सिबा चुबा, तुप्‍बा चुबा। तर य्‍हाङ चा विश्‍वासरी कोङ्‌सी परमेश्‍वरला मायारी चिसी मायासे डातोःबा रिम। हालेलुया। तिलो ङाइ होजा ङाइ डम्बु सोबा, थे भिडियोला दिरी कमेन्टगदे पढ लबा निमा ङादा एकदम नेबाइ हबा, अझ के रे नेबाइ हबा, पेबाइ हबा है। सुङसे चा स्‍यालसे चा पाङमुला ङा चा बुद्ध रिम्‍पोर्छेदा तेन्‍बा, कुन्‍ज्‍यो सोमला चेला, कुन्‍ज्‍यो सोमदा विश्‍वास लबा, कुन्‍ज्‍यो सोमला कार्य चिबा, तर स्‍यालग्‍याम चा थोन्‍बा मुला है। जिन्दगीरी थोन्‍बारी आतबा शब्दगदे थोन्‍मुला। है। अनि आमोस तामाङ, अनि मदन मोक्तान भिबा चा माइसी माइसिन माना लतोःबा, नेपालग्‍यामसे तेःतोःबा, ताप्‍तोःबा, गाते ज्‍यबा लेङ्नो थोन्‍बा लामा गुरुला सुङरी, रिम्‍पोर्छेला सुङरी स्‍यालरी, ओन्‍छ्यान कुन्‍ज्‍योसे वाङ थोप्‍बा स्‍यालरी ओह्रङ्बा थोन्‍बा, मै गाते ज्‍यबा हिन। तर य्‍हाङला परमेश्‍वर आबाला बचन, य्‍हाङला येशूला बचन चा फरक मुला सिगो। ल्‍हानान फरक मुला। एदा नेपालग्‍याम ताप्‍जी भिसम अमेरिकाग्‍यामसेनोन यार्गो आछ य्‍हाङ मी। बडो यार्तोःबा ङा चा। थेतबालामा य्‍हाङला बचन जाति मुला। एला ज्‍योता जे एसे माया लजी भिसम, एला आलदा जे एसे माया लजी भिसम, होजा गुरु, वाङ थोप्‍बा गुरुदेन ए तिलै फरक आरे है कोला भिसी प्रभु येशूसे सुङ्बा जिम सिगो। य्‍हाङ चा थे भन्‍दा फरक ततोःरीम। थेतबालामा ङाइ ल्‍हानान प्रार्थना लबा, थे य्‍हाङला य्‍हुलबादा, य्‍हाङला रिम्‍पोर्छेगदेसेनोन परमेश्‍वरला थे मोलम याङ्तोःबा है। थे परमेश्‍वरला स्‍वर्गला जिनलाब याङ्तोःबा। थेला लागिरी य्‍हाङ प्रार्थना लतोःबा, थेला लागिरी य्‍हाङ मोलम रिपिन्‍तोःबा है। चु बचन चा चु सुङ्सी, चु बचनसे ङादा चु आँट पिन्‍बान मुला। य्‍हाङला ख्रीष्‍ट येशूला क्रुसला कारणसे लमा, येशू ख्रीष्‍टला मिनला कारणसे लमा तिनी ङाइ हेला नातोःमा, ङाइ घृणा नातोःमा, ङा नगी दोमा, ङा बडो ताङ्बा। हालेलुया। बडो ताङ्बा। तर ङाइ य्‍हो लसी, ङाइ आज्‍यबा गे लसी, ङाइ व्यभिचार लसी, ङाइ दुःख नाबान मुला भिसम, थे चा ङाइ नातोःबा सजाय हिन्‍ना, थे चा आज्‍यबा ताम हिन्‍ना। तर येशू ख्रीष्‍टला क्रुसला कारणसे लमा, येशू ख्रीष्‍ट ङाइ विश्‍वास लबाला कारणसे लमा, येशूसे लबा ह्रङ्‌बान माया ङाइ ङाला शत्रुदा लबासे लमा ङाइ दुःख नाबान मुला भिसम, चु चा गर्वला ताम हिन्‍ना, चु चा ताङ्तोःबा ताम हिन्‍ना, चु चा नेतोःबा ताम हिन्‍ना। थेतबासेलमा तिनी चु प्रत्यक्ष जुम सेवारी सिस्‍युबा पास्टर आबागदे, य्‍हाङला विश्‍वासी नाना आङा ज्‍योज्‍यो आलेगदे, येशूला प्रेमरी सोबागदे, य्‍हाङसे घोतोःबा चा ताम चु हिन्‍ना, तिनी ङादा सराप युबान लबा म्‍हिदा ह्राङसे मोलम रिपिन्‍तोःबा। ङादा साइतोःला भिबा म्‍हिदा य्‍हाङसे येशूला छ्‌यारी च्‍योल्‍तोःबा। ओह्रङ् लजी भिसम थे ह्रङ्नोन पेला भिसी प्रभुला बचनसे सुङ्बान मुला। थेतबासेलमा तिनी ङाइ लोप्‍बा ताम चु बालछेला चु घटनाग्‍याम, जुन तामग्‍यामसे है, जब चु खालला समस्या, जब येशू ख्रीष्‍टला क्रुसला कारणसे लमा ङाइ दुःख नातोःबा, ङाइ गाली गलौज, अपशब्दगदे नातोःमा ङा ताङ्सी परमेश्‍वरदा जब ङाइ प्रार्थना लजी नि, जब ङाइ आँट याङ्जी। तर कति तामाङ पास्टर ज्‍योज्‍यो आले नानागदेसे पाङ्जी ङादा है, चुह्रङ्बा तामगदे य्‍हाङसे फेरि बाला आदेबा, चुह्रङ्बा तामगदे पाङ्बारी आतबा। ह्राङदा ल्‍हानान दुःख त तला, ङाइ धेरैन प्रार्थना लमुला। तर ङादा दुःख आतबा। जुन म्‍हि येशूला मिनला कारण हेला नाबारी, घृणा नाबारी, नाम्‍साग्‍याम थोन्‍बारी थे येशूला चेला दोबारी हाम्‍बा। ह्राङला परिवारग्‍यामसे ताप्‍तोःबा थेदा। अनि ङाइ याकरी पास्टर चुनोन भिजी, "तपाईँलाई त धेरै गाह्रो भयो होला है, कस्तो मलाई त चित्त दुख्यो। म प्रत्यक्ष बोक्ने मान्छेलाई मैले चित्त दुख्यो त, तपाईँलाई कसरी चित्त दुख्यो त गुरुबा?" ङाइ पाङ्‌मा सिगो। तिनी येशूला मिनना कारण छ्‌यामा हेला आनानी भिसम, ख्रीष्‍ट विश्‍वास लबाला कारण छ्‌यामा य्‍हाङदा घृणा आलनी भिसम, खाइह्रङ्‌ले ख्रीष्‍टियान दोबा? येशूला बचन निम कडा मुला थे भन्‍दा, हैन? थे भन्‍दा शक्तिशाली मुला। ङाला कारण छ्‌यामा, हैन? येशूला विश्‍वास लबाइ लमा जुन म्‍हिसे ह्राङला नाम्‍सा दिम, ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा आख्‍ला, थे ङाला चेला दोबा योग्य आत भिमुला। ओइलामा चुला मतलब आबामदा माया आलना, ज्‍योज्‍यो आलेदा माया आलना, कोलागदेदा माया आलना, यार दोला भिबा चा आहिन, सिगो। तर येशूला बचन चा ठिक उल्टो तिल मुला भिसम, शत्रुदा माया लतोःबा। ङादा सराप पिबादा ङाइ माया लतोःबा। जुन लामा गुरु रेमर छेगासी, है, ङाला लागिरी जुन खाला विज्ञप्ति तेजी, ङा चा ताङ्सी थेगदा ङाइ मोलम रिसी पिन्‍नी सिगो। यहाँ 1 घन्टा ङाइ प्रार्थना लसी मोलम रिजी। तर ह्राङनीसेन मोलम रिसी प्रार्थना लस्‍युगो। य्‍हाङला चु सेवकाईला बारेरी ह्राङनीसे गलत कमेन्टगदे लआस्‍युगो। प्रत्यक्ष दाते अनलाइन च्‍यास्‍युबा जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले नाना आङादा, ख्रीष्‍टियान ज्‍योज्‍यो आलेगदेदा ङाइ चुनोन सल्‍लाह, चुनोन सुझाव दोन्‍ना। मदन तामाङला लागिर चिन्‍ता फिक्री भन्‍दा येशू ख्रीष्‍टला राज्‍य य्‍हाङला तामाङ य्‍हुलबा लागिर हाइह्रङ् लसी भोर्बा थेला लागिर ह्राङनी चिन्‍ता लस्‍युगो। तिनी ह्राङ देश विदेशग्‍याम च्‍यास्‍युबान मुला, नाम्‍सार नाम्‍सार य्‍हाङला तामाङ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे परमेश्‍वरला माया बिना सिजी मुला। क्‍युइ आरेबा बालुवाला तार्ङा ह्रङ् फतर फतर तजी मुला सिगो। थे ग्‍लारी चु बचनसे गे लतोःला। थे नाना आङागदेदा, थे आखे आबागदेदा, थे अगु आबागदेदा य्‍हाङसे माया लसी परमेश्‍वरला माया ङोसे लतोःमुला। थेला लागिरी य्‍हाङला चु तामाङ ख्रीष्‍टियान संगति सुरु तबान मुला। चु संगतिरी तिनी ह्राङनी जोडब तबान मुला। ह्राङनीदा ङाइ चुनोन अनुरोध तला, ह्राङनी प्रार्थना लस्‍युगो। हालेलुया। चु जुम सेवा, अनलाइन सेवाइ लमा तिनी देश विदेशरी मुबा य्‍हाङला तामाङ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे ल्‍हानान भन्‍दा ल्‍हानान जोडब तम्‍याङ्बा मुला। कति भर्खरै विश्‍वास तजी, देश विदेशरी निसी प्रभुन आरेबा दिम संसाररी दोबा म्‍हिगदे य्‍हाङला चु सेवा याङ्सी, तामाङ ग्‍योइला संगति याङ्सी तिनी परमेश्‍वररी दोबा, परमेश्‍वररी फेप्‍खबा आँटदेन शक्ति याङ्बान मुला। चु एकदम ज्‍यबा गे हिन्‍ना। थेकारणसे लमा तिनीला बचनसे ङाइ ह्राङनीदा चुनोन उत्साह दोन्‍ना, ह्राङ ह्राङला शत्रुगदेदा य्‍हाङसे माया लसी य्‍हाङला विश्‍वासदा कोङ्‌ना लसी थान्‍गे। हालेलुया। य्‍हाङला विश्‍वासदा कोङ्‌ना लसी थान्‍गे। य्‍हाङसे माया लइ, ङादा सराप पिबा, य्‍हाङदा सराप पिबादा य्‍हाङसे मोलम पिन्‍गे। प्रभुला बचनरी चुनोन मुला। अर्गुसे क्‍लिजाउ भिमा, एसे चा खिर जाउ भितोःबा य्‍हाङसे। हालेलुया। है? एसे क्‍लिजाउ भिमा, य्‍हाङसे क्‍लिजाउ भिसी पाङ्बा रे आत नि? ए चा खिर जाउ, ज्‍यबा खाल्‍ला खिर जाउ हो भिसी य्‍हाङसे सुङ्तोःबा। तिग्‍दा भिसम परमेश्‍वर थे मोलम पिन्‍बा अधिकार तिनी य्‍हाङदा दोन्‍बान मुला। थे मोलम पिन्‍बा, है, य्‍हाङला स्‍याल्‍री हितोपदेशला किताबरी सुङ्बान मुला, जीवनदेन सोबा कि सिबा, थे न्‍ही ताम अधिकार य्‍हाङदा पिन्‍बान मुला। य्‍हाङसे सिबा घोषणा लबा कि सोबा घोषणा लबा य्‍हाङला लेरी थान्‍सी पिन्‍बा परमेश्‍वरसे। थेतबालमा य्‍हाङला चु स्‍याल्‍से, चु सुङसे, या शत्रु मुगै, या मित्र मुगै, या खालै मुगै, ए सितोःबा, ए म्‍हातोःबा भिसी य्‍हाङ सराप आयुइ। तर य्‍हाङसे मोलम पिन्‍गे। अन्‍तिमरी हरेक जातला म्‍हिगदेसे येशूरी पुइ जूतोःबा। तामाङ य्‍हुलला म्‍हिगदेसे येशून थार्बा पिन्‍बा ग्‍ले भिसी थेःतोःबा, सेतोःबा, दोतोःबा, लतोःबा य्‍हाङला जिम्‍मेवारी हिन्‍ना। थेतबासेलमा ह्राङनी बेनासेन प्रार्थना लस्‍यु भिबा ङाला बिन्‍ती लबान तिनीला चु बचनदा ङाइ चुरीन थान्‍बान ह्राङनीदा परमेश्‍वर मोलम दोनस्‍युगै। दारेम तिनीला चु बचन चुरी ङाइ थान्‍जी, य्‍हाङला गुङरी साँच्‍चिन परमेश्‍वरला थे माया, परमेश्‍वरला थे प्रेमदा य्‍हाङसे किन्‍सी ङाच्‍छा बढब तइ। हालेलुया। ह्राङनी बेनादान परमेश्‍वर मोलम दोनस्‍युगै।